Na wari o pagizai o Allahu Ta'ala so manga nabi, na iskitano pn a riya matag bn manga Mranaw. Opama rin a da dn a kalk o manga taw ko gipagadapa niyan ko Allahu Ta'ala ko gipagimbistigar on sa giyangkaya agama. Allahu Akbar. Aya kadakl imanto, aya maana niyan na manga taw a di niyan dn mipnggalbk ko agama, so aya maana niyan na sndodo ko pamilya opama, ago so aya maana niyan na ba tagparahiyasan sangkaya doniya. Giyoto i kiyaaloya on o Allahu Ta'ala sa tig iyan a hay so miyamaratiyaya, di niyo gipakalanga so manga tamok iyo, nago so aya maana niyan na manga pamilya niyo, ko di niyo rakn di katadntadmi. Tig o Allahu Ta'ala, "Ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala awladukum min dhikrillah." Hay so miyamaratiyaya manga dato nago so manga bai, di niyo pkalanga so manga tamok iyo nago so manga pamilya niyo ko tadm rakn a podi rakn, a tig o Allah. Ino oto na antonaa i kiyaaloya ko tamok ago so pamilya? "Innama amwalukum wa awladukum fitnah." Mataan, a tig o Allah, so tamok nago so aya maana niyan na mbawata a pamilya na tpng rkano, tiyoba rkano anan, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala. Na giyoto i kiyaaloya on o Allah, "Ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala awladukum." Allahu Akbar. "An dhikrillah." Hay so miyamaratiyaya manga dato nago so manga bai, di niyo pkasndoda so manga sokatan iyo, so manga tamok iyo, nago so manga pamilya niyo, manga wata iyo, ko di niyo rakn di katadntadmi. Allahu Akbar. Aya kadakl imanto, aya maana niyan na manga dato. Aya kadakl imanto a manga dato, manga bai, aya dn a dawa iran, di ako, a tig iyan, makapagagama ka so tamok akn, na so tamok akn, na so tamok akn. Di ako, a tig iyan, makapagagama ka antonaa i sowaan o manga wata akn, manga wata akn, manga wata akn. Allahu Akbar. Miyataman ako, a tig iyan, a sosokat sa makan iran. Na ino aki, a tig iyan, a kasogoan mambo aya o Allah, a na ibabagak iyan a so kaoladan ko manga sogoan o Allah. Allahu Akbar. Di ako, a tig iyan, makapagagama ka so tamok akn, na so tamok akn. Di ako, a tig iyan, makapagagama, antonaa i sowaan o manga wata akn, manga wata akn, manga wata akn. Inaw, o adn a miyapopogoa ka on sangkaya doniya, o adn a miyatimo ka on sangkaya doniya na nggnatan ka ko manga wata akn a ptitidawaan iran, pmbobonoan iran a giyangkoto a miyarasarasay ka on manimo. Inaw, anda dn i kapatay o bai, anda dn i kapatay o dato, inaw, na apiya so siyawarigo ka na di dn katawan o manga wata ka. Aya dn a kasowa iyan a maploloba so manga ostada. Anda oto so manga ostada? Anda so imam, rigowan iyo si ina, rigowan iyo si ama, ka di kami ron matao. Inaw, na amay pman ka sambayangan a plobaan so imam, anda oto si imam, sambayangin iyo si ina, sambayangin iyo si ama, ka di kami ron matao. Inaw, na amay pman ka pagologn ko kobor, ka iplbng dn a plobaan pman si imam, anda oto si imam, lbngn iyo si ina, lbngn iyo si ama, ka di kami ron matao. Inaw, babay akn, da ka pn mada ko doniya na diyadg ka dn so manga wata ka. Da ka pn katamboni. Di dn katawan o manga wata o antonaa i sowaan iran ko kapagagama iran. Allahu Akbar. Na giya i pagizai o Allah, ay taman a kiyanggalbka tano sa giyangkaya agama niyan.